یُتُے یوت نہٕ کینٛہہ، مُسلمانس آو وننہٕ، ترٛٮ۪ن شاہن منٛز چیٚیہِ زِ ترٛیش۔ یہِ ترِ روزدارس زیادٕ فِکرِ۔ گۄڈٕ کھیٚیہِ زِ کھٔزٕر، پٔرۍ زِ بسم اللہ۔ امہِ پتہٕ آسہِ دۄدٕ گِلاس برٛونٛہہ کنہِ، ترٛیشہِ گِلاس برٛونٛہہ کنہِ، دٔچھنہِ اتھٕ تُلۍ زِ، پٔرۍ زِ بسم اللہ۔ ییٚلہِ پوٚرُتھ، اکھ دام چوتھ، پٔرۍ زِ ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله۔ بۄچھِ ژٔج، رگہٕ گٔیہِ تر، اجر گوٚو ثٲبت۔ کتھ تھٲیزیو یاد، یہِ لگہِ وۄنۍ بکار۔ ییٚتہِ چھِ ونان آز اسہِ تھایس روزٕ، وۄنۍ چھُس پانس تام، ثواب دِیا یا؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ جہالتٕچ کتھ۔ مےٚ دوٚرمس روزٕ، وۄنۍ چھُس پانس تام، قبوٗل کرے یا؟ جہالتٕچ کتھ۔ ایمانٕچ کتھ گٔیہِ، وثبت الأجر إن شاء الله۔ یُتھُے مےٚ افطار کوٚر، مےٚ چھِ پوٗرٕ وۄمید، اجر لیوٚکھ میٲنِس نامہ اعمالس ذاتِ پاک حضرتِ اللہ۔ قبوٗل کوٚر میون روزٕ ذاتِ ذوالجلال حضرتِ اللہ۔ فرمووُکھ، یِکہٕ وَٹے نہٕ ترٛیشہِ گِلاس چیوٚن، اکھ دام چیوٚن، پرُن بسم اللہ، نیُن گِلاس اندس کُن، امہِ پتہٕ بیٛاکھ دام بسم اللہ۔ امہِ پتہٕ ییٚلہِ ییٖژاہ ترٛیش جسم منگہِ، تیٖژاہ چیٚیہِ زِ۔ اما یہِ کیٛازِ؟ رگہٕ چھے خۄشک آسان، اگر یِکہٕ وَٹے چٮ۪کھ، خبر کُنہِ رگہِ ما واتہِ تکلیٖف، خبر فوٗڈ پایپہِ ما واتہِ تکلیٖف۔ ساینٹِفِک اپروچ دِوان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ گنجِ حکمت، یم حدیث مصطفیٰ۔ انُکھ سٲ۔ فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تعالى وتبارك في الفرقان الحميد والقرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم، هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل القرآن عظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا من النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين۔ آمين يا رب العالمين۔ حمد و ثنا، تعریف و تحمید، شکر و سپاس اللہ بزرگ و برتر سٕنٛدِس ذاتِ اقدسس حق، درود و سلام، درود و رحمت، درود و عظمت سارِنٕے انبیاء کرام صلوات اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین بالعموم، بالخصوص ییٚمہِ اُمت کِس سردار و سربراہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ تعالیٰ سُنٛد فضل، کرم، احسان تہٕ منت شاملِ حال ٲسِتھ، مسلمان 1443 ہجری ہٕنٛدِس ماہِ رمضان المبارک کِس دوٚیمِس جمعہس اندر اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس گرس اندر حٲضِر۔ اللہ تعالیٰ کٔرِن یِم سٲنۍ لحظات و لمحات پننہِ دربار قبول۔ سون رمضان کٔرِن پننہِ دربار قبول۔ سٲنۍ سحری، سٲنۍ قیام، سون افطار، سٲنۍ دعا، سٲنۍ تلاوت، یِم سٲری جملہ عبادات کٔرِن پننہِ بارگاہہِ منٛز قبول پروردگار۔ آمین یا رب العالمین۔ ییٚمہِ رٮ۪تُک اکھ اکھ لمحہ، ییٚمہِ رٮ۪تُک اکھ اکھ ژیُہ چھُ قۭمتی تہٕ عظیٖم۔ ییٚمِس خۄش قسمتس قدر تٔج کرٕنۍ، ییٚمِس خۄش قسمتس قبولیت میج رب سٕنٛدِ دربار۔ بشارت چھس از زبانِ درفشانِ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، غفر له ما تقدم من ذنبه۔ یِم پٔتمٮ۪ن ایامن اندر گۄناہ چھِس گٔمٕتۍ بتقاضاے بشر، تِمن سارِنٕے گۄناہن چھُس مغفرتٕچ بشارت بوزناوان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کٔرِن یتھ جماعتس تہِ مغفرت پروردگار، کٔرِن سانٮ۪ن والدینن تہِ مغفرت پروردگار، کٔرِن ونن والٮ۪ن تہٕ بوزن والٮ۪ن تہِ مغفرت پروردگار۔ آمین۔ مغفرتس سۭتۍ سۭتۍ چھس بشارت، یتھ ماہِ رمضانس اندر چھُ خصوصی رب سٕنٛدِ رحمتُک نزول، ولله عتقاء من النار، وذلك في كل ليلة۔ فرمووُکھ، پرٛٮ۪تھ رٲژ منٛز أکِس بٔڑِس تعدادس مسلمانن ہٕنٛز گردن کران از نارِ جہنم آزاد پروردگار، کٔرِن چٲنۍ تہٕ میٲنۍ گردن تہِ آزاد پروردگار، کٔرِن سانٮ۪ن والدینن تہِ نارِ جہنم کہِ نارٕ نِش آزٲدی ہُنٛد پروانہٕ عطا۔ آمین۔ فرمووُکھ، یہِ چھُنہٕ ٲخری عشرس منٛزٕے یوت، یہِ چھُنہٕ گۄڈنِچے رٲژ منٛزٕے یوت۔ وفي ذلك في كل ليلة، یہِ گردن آزاد کرنُک سلسلہٕ چھُ برابر 29 تہٕ 30 دۄہن جٲری در دربارِ حضرت اللہ جل شانہ۔ ییٚلہِ یہِ عظمت، تیٚلہِ چھُ سوال پٲدٕ گژھان، ماہِ رمضان کیٛاہ چھُ؟ ماہِ رمضان کیٛاہ چھُ تقاضہٕ کران؟ ماہِ رمضان چھُ بُنیٲدی فرما بردٲری ہُنٛد ناو۔ ماہِ رمضان چھُ بُنیٲدی اطاعت و فرما بردٲری ہُنٛد ناو۔ ماہِ رمضان چھُ بُنیٲدی اتباعُک ناو، یتھ قرآنن ووٚن پانے، ألا لله الدين الخالص۔ خبردار، یہِ اطاعت، یہِ بندگی، یہِ عبادت، یہِ اتباع، یہِ چھو سٲرٕے رب سٕنٛدِ خٲطرٕ۔ دیٖن چھُ دۄن معناہن منٛز، ییٚتھس تہِ قرآنِ مجیٖدن کوٚر بیان۔ دیٖن چھُ دۄن معناہن منٛز۔ اکھ معنی گوٚو عبادت، یتھ متعلق تُہۍ سٲری چھِو زانان، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون۔ بیاکھ معنی گوٚو اطاعت۔ رب فرماوان، سٲرٕے اطاعت چھو میانہِ خٲطرٕ۔ ماہِ رمضان چھُ امہِ کُے ناو۔ ماہِ رمضانس چھُ بندس تہٕ بندی وننہٕ یِوان، ژےٚ چھی 3:30 گژھُن بیدار، ژےٚ چھی 4 بجہِ گژھُن بیدار، منٛزٕ رٲژ منٛز چھی گژھُن بیدار۔ بظٲہِر چھَنہٕ عقل مانان کینٛہہ امہِ ساتہٕ کھیوٚن تہٕ چیوٚن، مگر اطاعت چھِ ونان، مگر فرما بردٲری چھِ ونان، بہٕ وۄتھٕ برابر 3:30، بہٕ وۄتھٕ برابر 4 بجہِ اور بہٕ کرٕ امہِ ساتہٕ غذا تناول، ییٚمہِ ساتہٕ نہٕ بظٲہِر عقل چھُ قبوٗل کران کینٛہہ، ییٚمہِ ساتہٕ نہٕ بظٲہِر ذہن چھُ قبوٗل کران کینٛہہ۔ ذہن مانے یا نہ مانے، مگر اطاعت تہٕ فرما بردٲری ہُنٛد کردار چھُ ونان، سمعنا وأطعنا، مےٚ بوٗز، آمنا وصدقنا، مےٚ بوٗز، مےٚ اوٚنمس ایمان، مےٚ کوٚرمس تصدیق، بہٕ بنیوسس فرما بردار در دربارِ حضرت اللہ۔ امہِ سۭتۍ کیٛاہ گژھِ؟ زٕ نۄقطہٕ کرٕ بہٕ بیان۔ فرمووُکھ، تسحروا فإن في السحور بركة۔ بخاری، کتاب الصوم، راوی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ فرمووُکھ، تسحروا، سحری ٲسۍزیو کران۔ بیاکھ معنی گوٚو، سحری ٲسۍزیو کھٮ۪وان۔ فإن في السحور بركة، بے شک سحری منٛز چھو برکت تھٲومٕژ ذاتِ ذوالجلال حضرت اللہ۔ اتھ منٛز چھُ تُہنٛدِ خٲطرٕ نفع، اتھ منٛز چھُ تُہنٛدِ خٲطرٕ فٲیدٕ، اتھ منٛز چھُ تُہنٛدِ خٲطرٕ خیر، اتھ منٛز چھُ تُہنٛدِ خٲطرٕ بلٲیی۔ دیٖنُک یُس تہِ حُکم، تتھ منٛز چھُ تُہنٛدِ خٲطرٕ بلٲیی۔ مےٚ سمجھ یِیا، ژےٚ سمجھ یِیا، پٔرمٕتِس سمجھ یِیا، ان پڑھس سمجھ یِیا یا نہ یِیا۔ مگر عربیس اندر چھِ ونان، الحق ما شهدت به الأعداء، الفضل ما شهدت به الأعداء۔ آنر، ریسپیکٹ، ریگارڈ، یہِ گوٚو سُہ ییٚمِچ گوٲہی غٲر دِن۔ پزر گوٚو سُہ ییٚمِچ گوٲہی غٲر دِن۔ دُنیا چھُ ونان، اسلٲمی احکاماتن منٛز چھُ خیر۔ ژےٚ زن ترِ نہٕ فِکرِ، مےٚ زن ترِ نہٕ فِکرِ۔ بہٕ زن گِنٛدٕ ماہِ رمضانس اندر تہِ زار۔ إنا لله وإنا إليه۔ بہٕ زن کرٕ یِم لحظات ضایع، بہٕ زن کرٕ یِم لمحات ضایع، نعوذ باللہ۔ بہٕ زن گِنٛدٕ موبایلس پٮ۪ٹھ گیم۔ بہٕ دپہٕ، افطارس تام روزٕ بہٕ موبایلس پٮ۪ٹھ آوُر۔ مےٚ کٔر شاید چال۔ یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون۔ یِم چھِ بظٲہِر دھوکہٕ یژھان دیُن پروردگارس تہٕ با ایمانن، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون۔ یِمن چھے نہٕ طاقت با ایمانن دھوکہٕ دِنُک، یِمن چھے نہٕ طاقت پروردگارس دھوکہٕ دِنُک، یِمن چھے پننِسٕے پانس دھوکہٕ لگان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ وما یشعرون، مگر یِمن چھے نہٕ جوانن فکرے تران، یِمن چھے نہٕ گِنٛدن والٮ۪ن فکرے تران۔ یِم چھِ دپان، شاید أسۍ چھِ کران پنُن پان چالاک پیش، زیرک پیش، فطین پیش، مگر کیا پتہ دوٚیِم ماہِ رمضان دِیا وٕچھنہٕ پروردگار۔ واریاہ تِم یار تہٕ دوس یِم پرُس ٲسۍ ییٚتھۍ مسجد اندر نماز پرنس اندر، ژےٚ سۭتۍ تہٕ مےٚ سۭتۍ پھیُک رلاون وٲلۍ، ژےٚ سۭتۍ تہٕ مےٚ سۭتۍ کھۄر رلاون وٲلۍ، مگر وٕنکیٚس چھِکھ پران ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان۔ تلاوت کر، صدقہٕ کر، ذکر کر، نفل پڑھ، سبحان اللہ پڑھ، الحمدللہ پڑھ، لا الہ الا اللہ پڑھ، لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ فرمووُکھ مسلمانو، اکھ اکھ حرف چھُ 10 10 نیکی دِوان نامہ اعمالس از طرفِ حضرت اللہ۔ لا اقول لکم الف لام میم حرف ولکن الف حرف لام حرف میم حرف۔ مسلمانو، بہٕ چھُسو نہٕ ونان الف لام میم چھُ اکوے حرف، الف چھُ اکھ حرف، لام چھُ اکھ حرف، میم چھُ اکھ حرف۔ ییٚمۍ صرف پوٚر الف لام میم، 30 نیکی زینن در دربارِ حضرت اللہ۔ مہ کٔرِو موبایلس پٮ۪ٹھ وقت ضایع، مہ کٔرِو پننہِ روزٕ مُتٲثر، مہ کٔرِو پنٕنۍ سحری مُتٲثر، مہ کٔرِو پنُن صیام مُتٲثر۔ مگر ژےٚ سمجھی یا مےٚ سمجھی یا غٲر چھِ ونان مسلمانا۔ دپان، اسہِ کٔر سروے، اسہِ کوٚر ریسرچ، مسلمان چھِ پاگل کم، ربّ دِیِن پاگل پنہٕ نِش نجات۔ مسلمانن چھُ دمٲغی توازن برابر، مسلمان چھُ آسان زیرک تہٕ چالاک۔ خبر أتھۍ سۭتۍ ما گژھِ جمعہ، ونہٕ ہا اتھ پٮ۪ٹھ حدیث مبارک۔ فرمووُکھ، مسلمان چھُ تیوٗت چالاک، مسلمان چھُ ایور گریٖن۔ مسلمان چھُ تیوٗت چالاک، کوٗتاہ چالاک؟ أمِس دِژ مثال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بخاری شریف چھُ پرُن کتاب العلم۔ واز پوٚر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ واز کر پوٚرُکھ؟ ابا بکر چھُ مجلس منٛز، عمر چھُ مجلس منٛز، عثمان چھُ مجلس اندر۔ واز چھُ پران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ییٚلہِ تِہُنٛد واز اوس آسان، چھو پتہ سُہ کیُتھ اوس آسان؟ راوی کران پران، ذرفت منها العیون ووجلت منها القلوب۔ واز پرنٕچ ٲس تٲر، چشمہٕ اوس اوٚش گژھان جٲری، دِل ٲسۍ بامبران، ییٚلہِ خطاب اوس دِوان محمد رسول اللہ۔ کَرکھ نا سٲنِس وازَس تہِ یِہوٚے تٲثیٖر عطا، سٲنِس خۄطبَس تہِ یِہوٚے تٲثیٖر عطا، سٲنِس نصیحتَس تہِ یِہوٚے تٲثیٖر عطا۔ آمیٖن۔ فرمو، ؤلِو بہٕ وَنہٕ مُسلمان کُس گوٚو؟ سۄ گیم گِنٛد۔ ان من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وانها مثل المسلم فحدثوني ما هي۔ مثال دِمہو، کُلیو منٛز چھُ کُلا یتھ زا چھُ موسمِ خزاں ولان نال۔ یہِ چھُ ہمیشہِ سرسبز و شاداب۔ یِتھے پٲٹھۍ چھُ مُسلمان ہمیشہِ چالاک، زیرک، فطین۔ مُسلمانس چھُنہٕ عقلہِ کمزوری ہُنٛد پہلو برٛونٛہہ کُن یِوان۔ مومن چھُ چالاک، مومن چھُ وقتس فٲیدٕ تُلان، مومن چھُ زندگی فٲیدٕ تُلان۔ یہِ چھُنہٕ توٚتام روزان غٲفِل۔ یہِ دپہِ، وۄنۍ چھِ مےٚ 15 گنٹہٕ روزٕنۍ، یہِ تھکہِ ظٲہرن۔ یہِ دپہِ، وۄنۍ چھُ مےٚ 3 بجے وۄتھُن، یہِ تھکہِ ظٲہرن۔ یہِ دپہِ، وۄنۍ چھُ مےٚ جمعہ پرُن، بہٕ تھکہٕ ظٲہرن۔ یہِ چھُ ہمیشہِ چالاک، زیرک۔ یِتھ پٲٹھۍ یہِ کُل چھُ ایور گریٖن، یِتھے پٲٹھۍ چھُ مُسلمان ایور گریٖن۔ ؤنِو سا، یہِ کُس کُل؟ یہِ کوٚر سوال محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ییٚلہِ نہٕ صحابن درٛاو، تِمن گٔے اورٕ یورٕ پنٕنۍ یِم خیالات۔ پتہٕ کوٚر تِمو یورے عرض، ما ہی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہِ کُس کُل چھُ؟ فرمووُکھ، هي النخلة، یہِ گوٚو کھٔزٕر کُل۔ یِتھ پٲٹھۍ کھٔزٕر کُلِس چھُ راوُنٛڈ دی ییٔر روزان پنٕنۍ چال تہٕ پنٕنۍ ڈال برابر، پنُن حسن برابر، پنٕنۍ خوٗبصوٗرتی برابر۔ یِہوٚے چھُ مُسلمان سٕنٛز مثال۔ مُسلمانس چھَنہٕ خوٗبصوٗرتی منٛز، دیٖنچہِ خوٗبصوٗرتی منٛز۔ یہِ خوٗبصوٗرتی چھِ ختم گژھن واجٮ۪ن۔ ییٚتہِ چھِ ڈٮ۪کس گیٚنہِ کھسان، بٕتھِس گیٚنہِ کھسان۔ ییٚتہِ چھِ اَتھٕ گژھان کمزور، ییٚتہِ چھِ زنٛگہٕ گژھان کمزور، مگر دیٖنٕچ خوٗبصوٗرتی چھَنہٕ موتس منٛز یِوان۔ دیٖنٕچ خوٗبصوٗرتی چھِ ییٚتہِ تہِ روزان، تَتہِ تہِ روزان، وَتہِ تہِ روزان۔ دیٖنٕچ خوٗبصوٗرتی قبرِ منٛز تہِ روشنی دِوان پننِس پکن وٲلِس، تابعدارس، اطاعت گُزارس، فرما بردارس۔ فرمووُکھ، مُسلمان چھِنہٕ زیادٕ پاگل۔ ییٚلہِ یِمو ریسرچ کوٚر، دوٚپُکھ، مُسلمان چھُ پانٛژن وقتن کران وضوٗ، أمِس چھُ دِماغ تھاوان تازٕ ذاتِ پاکہِ حضرت اللہ جل شانہ۔ الحمدللہ۔ مسلمان سٕنٛدِس پرٛٮ۪تھ کُنہِ دیٖنی حُکمس منٛز چھُ خیر۔ مسلمانس آو وننہٕ، اَتھٕ سۭتۍ کھیٚیزِ۔ چمچہِ سۭتۍ ٲسۍ تمہِ ساتہٕ کھٮ۪وان، ییٚلہِ عُذر آسہِ، اگر کٲنٛسہِ، اللہ تعالیٰ بچٲیِن، اَتھس آسہِ تکلیٖف۔ اما یہِ کیازِ ووٚنُکھ اتھٕ سۭتۍ کھیٚیِو؟ یوٗرپ چھُ ونان چمچہٕ سۭتۍ کھیٚیِو، انگریز چھُ ونان چمچہٕ سۭتۍ کھیٚیِو، تِم تہِ آیہِ واپس۔ اتھ چھِ عربی پٲٹھۍ ونان کل شیء یرجع الی اصلہ، پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز چھُ یِوان پننِس اصلس کُن واپس۔ آز چھُ یوٗرپ تہِ تی اپناونٕچ کوٗشش کران، یہِ تعلیٖم دِژ معلمِ کائنات محمد رسول اللہ۔ تُہۍ پٔرۍزیو طِبِ نبوی۔ یہِ چھُ ونان شخص دپان، بہٕ اوسُس أکِس سپیشل ٹیوٗرس پٮ۪ٹھ، أکِس سپیشل وِزٹس پٮ۪ٹھ۔ اتہِ ٲسۍ باضٲبطہٕ طور بینچ، کُرسی، اتہِ ٲسۍ کٹر، اتہِ ٲسۍ سپونس، اتہِ ٲسۍ چمچہٕ۔ مگر مےٚ وٕچھ کمپنین ہٕنٛدۍ ڈائریکٹر، مےٚ وٕچھ کمپنین ہٕنٛدۍ سیکرٹریز، تِم وٕچھ مےٚ اتھٕ سۭتۍ کھٮ۪وان۔ تِمن ووٚن مےٚ، تُہۍ کتھ بُنیادس پٮ۪ٹھ چھِو اتھٕ سۭتۍ کھٮ۪وان؟ تِمو ووٚن، اسہِ چھُ ریسرچ کوٚرمُت، یُس غذا چمچہٕ سۭتۍ چھُ کھٮ۪نہٕ یِوان، تتھ چھُ لگان زیادٕ وقت ڈائجسٹ گژھنس۔ یُس غذا اتھٕ سۭتۍ چھُ کھٮ۪نہٕ یِوان، تتھ چھُ کم وقت لگان شرٛپنس۔ پتہٕ کوٚر اسہِ یہِ تحقیٖق، یہِ کیٛاہ؟ فرمووُکھ، یِمو أنٛگجہِ گنٛڈو منٛز چھُ نیران اکھ میٹیٖریل اکھ، it called is plasma۔ تتھ میٹیٖریلس چھِ ونان پلازما۔ سُہ أنٛگجہِ گنٛڈو منٛز یُس میٹیٖریل چھُ نیران، سُہ چھُ ہیلپ فُل گژھان یہِ غذا شرٛپراونس۔ اللہ اکبر۔ یُتُے یوت نہٕ کینٛہہ، مسلمانس آو وننہٕ، ترٛٮ۪ن شاہن منٛز چیٚیزِ ترٛیش۔ یہِ ترِ روزدارس زیادٕ فِکرِ۔ گۄڈٕ کھیٚیزِ کھٔزٕر، پٔرۍزِ بسم اللہ۔ امہِ پتہٕ آسہِ دۄدٕ گِلاس برونٛہہ کنہِ، ترٛیشہِ گِلاس برونٛہہ کنہِ، دٔچھنہِ اتھٕ تُلۍزِ، پٔرۍزِ بسم اللہ۔ ییٚلہِ پوٚرُتھ، اکھ دام چوتھ، پٔرۍزِ ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء اللہ۔ بۄچھِ ژٔج، رگہٕ گٔے تر، اجر گوٚو ثٲبت۔ کتھ تھٲیزیو یاد، یہِ لگہِ وۄنۍ بکار۔ ییٚتہِ چھِ ونان آز، اسہِ تھایس روزٕ، وۄنۍ چھُس پانس تام، ثواب دِیا یا؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ جہالتٕچ کتھ۔ مےٚ دوٚرمس روزٕ، وۄنۍ چھُس پانس تام، قبوٗل کرے یا؟ جہالتٕچ کتھ۔ ایمانٕچ کتھ گٔے، وثبت الاجر ان شاء اللہ۔ یُتھُے مےٚ افطار کوٚر، مےٚ چھُ پوٗرٕ وۄمید، اجر لیوٚکھ میٲنِس نامہ اعمالس ذاتِ پاکہِ حضرتِ اللہ۔ قبوٗل کوٚر میون روزٕ ذاتِ ذوالجلال حضرتِ اللہ۔ فرمووُکھ، اِکوَٹے نہٕ ترٛیشہِ گِلاس چیوٚن، اکھ دام چیوٚن، پرُن بسم اللہ، نیُن گِلاس اندس کُن، امہِ پتہٕ بیٛاکھ دام بسم اللہ۔ امہِ پتہٕ ییٚلہِ ییٖژاہ ترٛیش جسم منگہِ، تیٖژاہ چیٚیزِ۔ اما یہِ کیٛازِ؟ رگہٕ چھے خۄشک آسان، اگر اِکوَٹے چٮ۪کھ، خبر کُنہِ رگہِ ما واتہِ تکلیٖف، خبر فُڈ پایپہِ ما واتہِ تکلیٖف۔ ساینٹِفِک اپروچ دِوان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ گنجِ حکمت یِم حدیثِ مصطفیٰ۔ انُکھ سٲری ساینس دان، انُکھ سٲری سکالر، پکناوُکھ پتہٕ پتہٕ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گنجہِ حکمت، یِم حدیث مصطفیٰ آ۔ اہل دینن سارنٕے أتھۍ منٛز شفا آ۔ کرکھ نا سانٮ۪ن بٮ۪مارن تہِ شفا، کرکھ نا ونن وٲلۍ سٕنٛدٮ۪ن بٮ۪مارن تہِ شفا، کرکھ نا بوزن والٮ۪ن ہٕنٛدٮ۪ن بٮ۪مارن تہِ شفا، یِم گرن منٛز بٮ۪مار تِمن شفا، یِم ہسپتالن منٛز بٮ۪مار تِمن شفا، یِم یتھ مجلس منٛز بٮ۪مار تِمن شفا، یِمو سوالہِ دُعا خٲطرٕ مختلف علاقو پٮ۪ٹھ اُمید سان چانہِ دربار نذرانہٕ سوٗزمُت۔ از چھُ ماہِ رمضان المبارکُک دوٚیِم جمعہ۔ اڑٮ۪ن کوٗر بٮ۪مار، اڑٮ۪ن نیٚچوٗ بٮ۪مار، اڑٮ۪ن پان بٮ۪مار، اڑٮ۪ن گرِکۍ بٮ۪مار۔ پروردگار، کر سارنٕے بٮ۪مارن شفایہِ کاملہ، شفایہِ عاجلہ۔ از سوز بے اولادن اولادِ صالح، از سوز بے اولادن اولادِ صالح۔ از کر سانٮ۪ن اولادن ہدایت عطا، تقویٰ عطا، پرہیزگٲری عطا۔ از کر سٲنۍ روزدٲری پننہِ دربار قبوٗل۔ از کر سون منگُن پننہِ دربار قبوٗل۔ از دِ پریشان حالن پریشٲنی نِش نجات۔ از دِ بیکارن رُت کار۔ از کر زمیندارن ہٕنٛدِس فصلس برکت، کامگارن ہٕنٛدِس تجارتس برکت۔ از کر رحمتِ باران نازل۔ از کر رحمتِ باران نازل۔ از کر رحمتِ باران نازل۔ آمین یا رب العالمین۔ گنجِ حکمت یِم حدیثِ مصطفیٰ، اہلِ دیٖنن سارنٕے أتھۍ منٛز شفا۔ مولوی صٲب، چھُم تمنا یہِ جگر لیل و نہار۔ ژےٚ چھُتھ منگُن کوٚرمُت قبوٗل، از کٔرزِ یہِ نعت تہِ قبوٗل۔ چھُم تمنا یہِ جگر لیلو نہار۔ خواب منٛز وٕچھی ہن رسولے کردگار۔ خواب منٛز وٕچھی ہن رسولِ کردگار۔ ییٚلہِ ژٕ مہربان گژھکھ، گر وٕچھن یک بار بحرِ کرم۔ انداز چھُ ونان شاید چھےٚ زیارت دِژمٕژ رۄبن مولانا انورس، تمہِ انداز چھُ نعت۔ دوٚپُن، گر وٕچھن یک بار بحرِ کرم، سرورِ ملک و عرب شاہِ عجم۔ مگر کینٛہہ تمنا درام نہ بیٚیہِ لولام۔ کینٛہہ تمنا درام نہ بیٚیہِ لولام۔ یا الٰہی رحمتٕکۍ آثار ہا آو۔ روزٕ دٲری، ماہِ رمضان، دیٖن، یہِ چھُو فرما بردٲری ہُنٛد ناو۔ نمبر 1۔ نمبر 2، سحری کٔرزیو، یہِ چھو مخالفت کمن؟ یہوٗدیو ووٚن، اَسہِ چھُ سٹیمنا۔ یہوٗدیو ووٚن، یہِ کیٛاہ گوٚو 15 گنٹہٕ؟ أسۍ تھاوو 24 گنٹن روزٕ۔ أسۍ کھٮ۪مو نہٕ سحری تہِ کِہیٖنۍ۔ مگر ژےٚ تہٕ مےٚ آو وننہٕ، سُہ اوس مغروٗر قوم، سُہ اوس متکبر قوم۔ یقتلون النبیین بغیر الحق۔ تِمو کٔرۍ انبیاء کرام قتل، تِمو کوٚر ادل بدل رب سٕنٛدِس دیٖنس۔ مگر ژٕ بٔنۍزِ اوبیڈنٹ، فالوور، وفادار۔ ژےٚ ونے بہٕ، ژٕ کھیٚیزِ، ژٕ کھیٚیزِ۔ کر کھٮ۪کھ؟ بانگہِ پٮ۪ٹھ کٔرۍزِ شروع کھیوٚن، بانگہِ پٮ۪ٹھ ترٛٲوۍزِ کھیوٚن۔ ان بلال یؤذن فکلوا واشربوا حتی یؤذن ابن ام مکتوم۔ فرماوان، بلال یؤذن باللیل، بلالس گٔے روزٕ دٲری منٛز ذمہٕ دٲری تہجد بانگ پرنٕچ۔ ؤری کِس ؤرِیَس پٔرۍتو پننٮ۪ن مسجدن منٛز تہجد بانگ۔ نیٖتو آز ماہِ رمضان کہِ دوٚیمہِ جمعہُک تحفہٕ۔ مت وٕچھتو حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی، سہروردی، چکڑالوی۔ خدا را کٔرتو یِمن سنتن پٮ۪ٹھ عمل۔ مت ؤنتو یہِ گوٚو اہل حدیثن ہُنٛد سنت، یہِ گوٚو حنفین ہُنٛد سنت۔ پٔکتو سٲری بلا لحاظ جماعت پتہٕ پتہٕ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ؤری کِس ؤرِیَس پٔرۍتو تہجد بانگ۔ ذمہٕ دٲری چھِ ماہِ رمضانس منٛز تہجد بانگ پرنس کٔمِس؟ بلال صٲبس۔ سٲری پٔرِو رضی اللہ تعالیٰ۔ بلال صٲب ییٚلہِ کرِ اللہ اکبر، فکلوا واشربوا، بس کھیٚیِو تہٕ چیٚیِو، حتی یؤذن، یوٚتام بانگ پرِ دوٚیِم صحابی، ییٚمِس ناو اوس عبداللہ بن ام مکتوم۔ سٲری پٔرِو رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ رجل اعمی، یُس یِمو چشمن ہٕنٛزِ بینٲیی نِش بظٲہر اعمی، مگر تیُتھ اوس گاش دار۔ ییٚلہِ مدینہٕ نٮ۪بر اوس نیران گاش دار پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ لگہٕ ہا تِہنٛدِس اتھ نورس تہٕ گاشس، ییٚمہِ گاشہِ سۭتۍ میانٮ۪ن لوسمٕژن چشمن آو گاش۔ ییٚمہِ گاشہِ سۭتۍ کائنات کٮ۪ن لوسمٕژن چشمن آو گاش، تیُتھ گاش۔ یِم تتھ مجلس منٛز گٔے، سُہ گاش سوریو نہٕ تِمن انہِ گٹہِ تہِ کینٛہہ۔ زٕ صحابی درٛاے مجلس منٛز۔ یہِ چھُ امام بخاریَن اوٚنمُت حدیث مبارک۔ گوٚبُر میٲنۍ پٔرۍزیو بخاری کتاب مناقب الانصار۔ أکِس اوس ناو اسید بن حضیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بیٚیِس اوس ناو عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یِم چھِ کتھ کتھ کران در دربارِ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تتہِ کٔمِس اوس ونٛدٕ یِوان پتہٕ مجلس تراونس؟ اللہ اکبر۔ ییٚلہِ مجلس منٛز آسہِ محمد رسول اللہ، یِمن گوٚو ژیر پنُن مسلہٕ بیان کرنس منٛز، پنٕنۍ معاملات حل کرنس منٛز۔ یِمن گوٚو ژیر مجلس منٛز۔ ٹارچ اوس نہٕ کینٛہہ، موبایل اوس نہٕ کینٛہہ، سولر اوس نہٕ کینٛہہ۔ یِم درٛایہِ ژیٖرۍ امہِ دربار۔ انہِ گٔٹ چھِ، زوٗن چھُنہٕ کینٛہہ، سخت انہِ گٔٹ چھِ۔ دپان، ہنٛگہٕ منٛگہٕ گوٚو ژونٛگا اظہار اَسہِ برونٛٹھ برونٛٹھ۔ اللہ اکبر۔ یہِ ژونٛگ چھِ اَسہِ گاش ہاوان، أسۍ چھِ اَمے گاشہِ پکان۔ یِمن اوسا کلومیٹر یکجا پکُن، 2 کلومیٹر یکجا پکُن۔ امہِ پتہٕ اوس أکِس نیرُن دٔچھُن، بیٚیِس نیرُن کھووُر، أکِس نیرُن أکِس اندس، بیٚیِس نیرُن بیٚیِس اندس۔ ژونٛگ چھُ اکوے۔ فرماوان، ییٚلہِ اَسہِ جُدٲیی ٲس، وۄنۍ الگ الگ اوس گژھُن، ژٲنٛگِس تہِ کٔرۍ زٕ حصہٕ پروردگارن۔ اوٚڑ حصہٕ گوٚو أکِس سۭتۍ، اوٚڑ حصہٕ گوٚو، معنی گوٚو، از تہِ دیٖوٕ گاش پروردگار، از تہِ تُلوٕ تھوٚد پروردگار، از تہِ أنوٕ بہار پروردگار۔ ییٚلہِ پتہٕ پتہٕ پٔکِو بلا لحاظ مسلک و جماعت جناب محمد رسول اللہ۔ یِہوے چھُ ماہِ رمضانُک پیغام، یِہوے چھُ جمعہُک پیغام، یِہوے چھُ دیٖنُک لُبہِ لُباو۔ بانگہِ پٮ۪ٹھ کھیٚیِو، بانگہِ پٮ۪ٹھ ترٲیِو۔ مسلہٕ چھُنہٕ بناوُن کینٛہہ، بانگ گٔے، بس کوٚر بنٛد، بس کوٚر بنٛد۔ ہے، وۄنۍ حظ چھُ مےٚ اکھ داما چَنَے۔ الدین یسر ولا تعسر۔ دام کھنٛڈ چھُ پیالس منٛز، کانٛہہ پرواے چھُنہٕ۔ دیٖن چھُنہٕ یوٗت سخت۔ اکھ میوٚنٛڈ چھُ بانس منٛز، مۄکلاو یہِ میوٚنٛڈ۔ پھُتوا یہِ تٔنٛدِکھ؟ میڈیا چھُ۔ ییٚلہِ یہِ خطبہٕ گژھِ اپلوڈ، یکدم وۄتھن مُفتی، دپن، "ہے، وٕچھ سا مسلہٕ کوٚرُن غلط بیان۔" الدین یسر ولا تعسر، بشروا ولا تنفروا۔ ہے واز پرن والے، بشارت بوزنٲے زِ پننٮ۪ن سامعیٖنن، نفرت دیٖزٮ۪کھ نہٕ۔ دیٖن کٔرۍزِ سہل پیش، دیٖن کٔرۍزِ نہٕ سخ پیش۔ اگر دٔچھنہِ کھۄرُک نٮ۪ٹھ گوٚو اورٕ یورٕ، نٮ۪ماز مۄکلے۔ خبر یہِ کتہِ چھُ اوٚنمُت مُفتی صٲبن، اللہ تعالیٰ چھُ بہتر۔ خبر یہِ کتہِ چھُ اوٚنمُت عالم صٲبن، اللہ تعالیٰ چھُ بہتر۔ متا کر تہٕ ییٖژاہ سختی، متا بن تہٕ امہِ انداز دیٖن پروپگیٹ کرن وول۔ دیٖنس منٛز حظ چھِ وُسعت تھٲومٕژ ذاتِ ذوالجلال حضرت اللہ جل جلالہ جل شان۔ مگر ژٕ تہِ مہٕ لاگ وۄنۍ بانگ پٔرِتھ 10 مِنٹن کھیوٚ نہ حض، دیٖن چھُ سہل۔ بہٕ کھٮ۪مے تیٚلہِ برابر یوٚتام وۄنۍ فجر نٮ۪ماز واتہِ۔ تی یا؟ میوٚنٛڈ کھنٛڈ چھُ، اگر سُہ میوٚنٛڈ مۄکلایہِ، لا بأس فيه۔ دامہ چھُ وُنہِ ٲسس منٛزٕے، وال بۄن کُن، لا بأس فيه۔ وۄنۍ دپکھ ژٕ، بہٕ چھُس اہلِ حدیث، وۄنۍ روزٕ بہٕ 10 منٹن مزید کھٮ۪وان، تیٚلہِ چھے نہٕ روزدٲری صحیح کینٛہہ۔ تیٚلہِ چھے نہٕ سحری صحیح۔ مگر سۭتۍ فرموو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمووُکھ، "لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر۔" توٚتام روزِ میٲنۍ اُمت خٲرس منٛز، یوٚتام افطار کرنس منٛز کرن جلدی۔ جلدی کیٛاہ گٔے؟ غروبِ آفتاب گوٚو، بس۔ یُتھ نہٕ فقہ جعفری اپناوکھ، 2 منٹ انتظار، 4 منٹ انتظار، 5 منٹ انتظار۔ ارے بھائی، یہ دین ہے، اطاعت و فرماں برداری کا نام ہے۔ رسول فرماون صلی اللہ علیہ وسلم، امتُک خیر چھُ توٚتام باقی، یوٚتام میٲنِس حُکمس برونٛہہ کنہِ اطاعت گُزار بنن۔ مےٚ ووٚنمو، غروبِ آفتاب چھُ اسلام آبادس 7 بجے تہٕ 1 منٹ یا 2 منٹ، 7:02 گٔے، 7:01 گوٚو، یکدم کٔرِو افطار۔ احتیاط چھُنہٕ اتٮ۪نس روا، زیبا کینٛہہ، شایان کینٛہہ، تیٚلہِ چھُکھ ژٕ شکس منٛز۔ نہ حض، بہٕ چھُسے گوٗگلہٕ پٮ۪ٹھ کران سٔرٕچ، تِم چھِ ونان ییٚلہِ سن سیٹ آسہِ، ییٚلہِ سن سیٹ آسہِ، امہِ پتہٕ چھِ 300 سیکنڈ پٮ۪وان پرارُن۔ گوٗگلُک مانن، رسول سُنٛد نہٕ ماننٕے، صلی اللہ علیہ۔ گوٗگل مولوی، گوٗگل مولوی مانن، گوٗگلُک، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سُنٛد فرمان نہٕ مانن۔ تِمو فرموو، آفتاب گژھِ غروب، تُہۍ کٔرِو افطار۔ گوٗگل ووٚن 200 سیکنڈ پرٲرِو، گوٗگل سُنٛد چھُنہٕ مانُن کینٛہہ، مانُن چھُ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سُنٛد۔ ماہِ رمضان چھُ اطاعتُک ناو، فرماں بردٲری ہُنٛد ناو، اسلامُک لُبِ لُباب چھُ یِہوے، إذ قال له ربه أسلم۔ قال أسلمت لرب العالمين۔ ییٚلہِ ووٚن ربن ابراہیم صٲبس علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلامس، کر سا سرنڈر، جُک سا، کر سا تسلیم، مان سا۔ إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين۔ ابراہیم صٲبس ووٚن ربن، کر تسلیم۔ تٔمۍ ووٚنُس، مےٚ کوٚر تسلیم، بہٕ جُکیوس، یُس عالمیٖنن ہُنٛد رۄب چھُ، أمۍ سٕنٛدِس حُکمس برونٛہہ کنہِ۔ ؤنِو مےٚ کیٛاہ چھُ کرُن، یِہوے گوٚو دیٖن۔ دیٖنن ووٚن، یِتھ پٲٹھۍ پکھ، یِتھے پٲٹھۍ پکہِ۔ یہِ چھُ فرماں بردٲری ہُنٛد ناو۔ حدیث بوز۔ حدیث مبارک چھُ بخاری، کتاب الزکوٰۃ۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرن بیان۔ منٛزۍ چھُ اَن پڑھس اللہ تعالیٰ سُہ فہم دِوان۔ سُہ چھُنہٕ مُفتیس تہٕ عٲلمس سُہ فہم گژھان حٲصِل۔ سُہ چھُنہٕ مےٚ طالب علمس سُہ فہم گژھان حٲصِل۔ کیُتھ دیٖن چھُ اپناوان؟ فرماوان ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، أن أعرابيا أتى النبي صلى الله عليه وسلم۔ سُہ اوس نہٕ لال چوکُک روزن وول کینٛہہ، نہ اوس سرینگرُک، نہ اوس پراپر بڈگامیُک، نہ اوس پراپر پلوامیُک، نہ اوس پراپر بارہمولہُک، یہِ اوسمُت فار فلنگ ایریاہُک، اعرٲبۍ۔ مگر اعرٲبِس کِژھ عقل ٲس۔ اللہ اکبر۔ أن أعرابيا أتى النبي صلى الله عليه وسلم۔ اکھ دوٗر دراز علاقُک شخص آو در دربارِ محمد رسول اللہ۔ اوے یُتھ نہٕ بازرٕ کِس آسہِ گمنڈ گژھان، ژھیٚنمٕتۍ پلو لٲگِتھ آسہِ یِوان کانٛہہ گامہٕ پٮ۪ٹھ، ییٚتہِ یہِ تہٕ نِچہِ نظرِ آسہِ ہس وٕچھان۔ نہ اسلام آباد کُے، نہ ویجبیارِ کُے، نہ پلوامہِ کُے۔ یتھ بازرس تہٕ گامس سۭتۍ چھُنہٕ اللہ تعالیٰ فٲصلہٕ کرن وول کینٛہہ، فٲصلہٕ وٕچھ کتھ پٮ۪ٹھ چھُ کرن وول۔ آو تہٕ عرض کوٚرُن، دلني على عمل إذا عملته دخلت الجنة۔ ون حض مےٚ عمل، یۄس بہٕ کرٕ تُہنٛدِس وننس پٮ۪ٹھ۔ مےٚ چھُ عمل کرنس منٛز اکوے مقصد، دخلت الجنة، بہٕ گژھٕ گژھُن دٲخلہِ۔ بہٕ روزے 15 گنٹن روزدار، لالچ چھُم اکوے، جہنم نِش گژھم دیُن نجات۔ دیٖن حض یتھ جماعتس نجات، دیٖن ونن وٲلِس تہٕ بوزن والٮ۪ن نجات، دیٖن سانٮ۪ن والدینن نجات۔ آمین۔ دلني على عمل إذا عملته دخلت الجنة۔ ون حض، کیٛاہ چھُم کرُن؟ یہِ بہٕ کرٕ تہٕ بہٕ گژھٕ دٲخلہِ۔ تھوڑا سٔنزیو، غور کٔرزیو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمووُس، تعبد الله لا تشرك به شيئا۔ یہِ چھُ عمل ژھانڈان، عمل۔ اگر فکرِ ترِ، تیٚلہِ اہلِ حدیثس ژٕ نفرت کرکھ نہٕ، یورٕ گژھِتھ وہابی تہٕ نجدی ونکھ نہٕ کینٛہہ۔ اگر فکرِ ترِ، عرب چھُ ونان، مےٚ ون عمل، بہٕ کرٕ عمل، بہٕ گژھٕ دٲخلہِ۔ امیُک مطلب گوٚو، عملہِ بغٲر چھُنہٕ جنت۔ یہِ چھُ ژھانڈان عمل، عملہِ ہُنٛد نسخہٕ در دربارِ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم چھُس فرماوان، عملہِ برونٛہہ گۄڈنیتھ، تعبد الله لا تشرك به شيئا۔ عملہِ برونٛٹھ گوٚو گوٚبُر میون گۄڈٕ کرُن پنُن عقیدٕ درست۔ عمل گٔے پتہٕ، عملہِ چھے تیٚلہِ شوٗب، ییٚلہِ عقیدٕ آسی صحیح۔ اگر نہٕ عقیدٕ صحیح آسی، آسمانس تام ٲسۍ تنے عمل، فجعلناه هباء منثورا۔ اتھ آسمانس تام تعمیرس بنایہِ وُڑوٕنۍ گرد پروردگار۔ اگر شرک اوس سۭتۍ، اگر بدعت اوس سۭتۍ، اگر اللہ تعالیٰ ہس سۭتۍ دۄگنیار اوس، یتھ امتس چھُنہٕ دۄگنیار شایان، یتھ امتس آو وننہٕ، ملة أبي إبراهيم حنيفا مسلما۔ تُہۍ گٔژھِو یکرو آسٕنۍ، تۄہہِ گژھِ نہٕ رۄبس سۭتۍ آسُن دۄگنیار۔ مسجد چھو بناونہٕ یِوان کمہِ خٲطرٕ؟ فلا تدعوا مع الله أحدا۔ مسجدِ منٛز گژھِ نہٕ رۄبس سۭتۍ بیٚین یُن ناد دِنہٕ۔ یُتھ نہٕ ماہِ رمضانس اندر آسٮ۪کھ اللہ تعالیٰ ہس سۭتۍ شرکوت کران، المستغاث یا رسول اللہ، الشفاعت یا رسول اللہ، الخلاص یا رسول اللہ۔ یوٚت نہٕ آسٮ۪کھ ونان بہٕ کٔے فلاں، بہٕ کٔے فلاں، بہٕ کٔے فلاں۔ یوٚت نہٕ آسٮ۪کھ ونان بہٕ پاسے فلاں، بہٕ پاسے فلاں، بہٕ پاسے فلاں۔ حتی اعرابی، جنتُک گۄڈنیُک نسخہٕ چھُے تعبد اللہ۔ عبادت کٔرۍ زِ صرف رۄبس، لا تشرک بہ شیئا۔ أمِس رۄبس کٔرۍ زِ نہٕ عبادتس اندر بیٚیہِ کانٛہہ شریٖک، نہ منٛگنس اندر، نہ نذرس اندر، نہ نیازس اندر۔ کۄکر پوٗت گوٚو ریشمٲلۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ، کٹھ گوٚو ژرارکہِ سٕنٛدِ خٲطرٕ۔ زڑکاسے بہٕ ژاڑٕ پننِس اولادس، لا تشرک بہ شیئا۔ 11 رۄپیہِ گٔے فلٲنِس، توٚملہٕ مۄٹھ گٔے فلٲنِس، فلٲنۍ چیٖز گوٚو فِستٲنِس، نا نا۔ تعبد اللہ لا تشرک بہ شیئا۔ جنتس واتناوی تیٚلہِ پروردگار ییٚلہِ عقیدہ آسی درست۔ عبادت کٔرۍ زِ صرف رۄب سٕنٛز، شرکوت کٔرۍ زٮ۪س نہٕ۔ کیٛازِ؟ ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین۔ وۄنۍ پرو زٕ رکٲژ فرض جمعہٕچ انشاءاللہ۔ اگر زندٕ تھٲوِو رۄبن نماز دی پتہٕ۔ أتھۍ منٛز پرکھ التحیات للہ والصلوات والطیبات۔ میٲنۍ زبٲنی عبادت، میٲنۍ بدنی عبادت، میٲنۍ مٲلی عبادت للہ۔ کٔمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ؟ رۄبہٕ سٕنٛدِ خٲطرٕ۔ مگر گرٕ واتٮ۪کھ بیٚیہِ دِکھ غٲرس ناد۔ بیٚیِس مولوی صٲبس نِش گژھکھ، سُہ دپی نا نا، یِم چھِ درمیان دار۔ سُہ دپی نا نا، یِم چھِ ڈٔلمٕتۍ، یِم گٔے وہٲبۍ، یِم گٔے نجدی، یِم گٔے گمراہ، یِمن پتہٕ یی نہٕ نماز۔ ژٕ مانکھا؟ تعبد الله لا تشرك به شيئا. اگر جنت چھی مطلوب، رۄب سٕنٛز کٔرۍ زِ عبادت، شرکوت کٔرۍ زٮ۪س نہٕ۔ نمبر 1، وتقيم الصلاة المكتوبة. ماہ رمضان سٕے یوت پرزِ نہٕ پانٛژھ وقت نماز، ؤری کِس ؤریس پرزِ پانٛژھ وقت نماز۔ قٲیِم کٔرزِ، اتہِ چھُنہٕ پرُن۔ قٲیِم کٔرزِ، ہمیشہٕ پرزِ، وقتس پٮ۪ٹھ پرزِ، آدابو پرزِ، اصوٗلو پرزِ، قواعدو پرزِ، ضوابطو پرزِ، سنت مطابق پرزِ۔ زڑ وٲلۍ زِ نہٕ نکھٕ، زڑ وٲلۍ ونکھٕ۔ کِتھ پٲٹھۍ پٔرِو تراویح؟ تعلمون تہٕ یعلمون ترِوٕ فکرِ، الحمد تہٕ ولا الضالین ترِوٕ فکرِ، سبحان ربی العظیم یی نہٕ برابر ترٛیٚیہِ لٹہِ تہٕ پانٛژِ لٹہِ تہٕ ستہِ لٹہِ کینٛہہ۔ رکوع تہِ اوڑُے، سجدٕ تہِ اوڑُے، قیام تہِ اوڑُے، اور قرأتس اندر نہٕ یِوان خیالٕے تھاونہٕ، ورتل القرآن ترتیلا۔ نماز پٔرزِ سنت مطابق۔ اگر نہٕ حٲفظ چھُکھ، زٕے پار پر، ژورے پار پر، پانٛژے پار پر، مگر پرزِ ترتیل سان، ترتیب سان، رٕتۍ پٲٹھۍ کٔرزِ نماز ادا۔ ییٚلہِ نماز کٔرٕتھ ادا، امہِ پتہٕ وتؤدی الزکاۃ المفروضۃ، بیٚیہِ دِزِ یُس فرض چھُے زکوٰۃ کوٚرمُت رۄبن، سُہ کٔرزِ ادا۔ گٔے ترٛےٚ چیٖز، ژوٗرِم تہِ بوز۔ وتصوم رمضان، گرمس کھوٗژ زِ نہٕ کینٛہہ۔ وتصوم رمضان، ژٔنٛدٕر نیرِ رمضانُک تہٕ روزدر روزِ۔ کیٛاہ روزِ؟ روزدر۔ ییٚلہِ روزدر روزِ، راوی کرن بیان، اوٚتام اوس نہٕ حج گوٚمُت فرض، یہِ چھُ ابتدٲیی۔ اوٚتام اوس نہٕ حج گوٚمُت فرض۔ أمۍ شخصن ییٚلہِ نُسخہٕ بوٗز، أمۍ پتہٕ ووٚن، والذي نفسي بيده لا أزيد على هذا۔ مےٚ حض بوٗز تُہُنٛد وٕنیُک تام، وۄنۍ بوز حض میون۔ والذي نفسي بيده، قسم چھُم تٔمِس معبوٗدِ برحق سُنٛد، ییٚمۍ سٕنٛدِس دستِ مُبارکس منٛز میون زُو۔ لا أزيد على هذا، یہِ ووٚن تٔمۍ، کِہیٖنۍ ہُرراوس نہٕ یا رسول اللہ صلى الله عليه وسلم۔ اعرٲبۍ چھُ بظٲہِر، اَنپڑھ چھُ بظٲہِر، فار فلنگ ایریُک چھُ بظٲہِر۔ ووٚن، والذي نفسي بيده لا أزيد على هذا، قسم چھُم تٔمۍ سُنٛد ییٚمِس سٕنٛدِس دستِ مُبارکس اندر میون زُو۔ یہِ نُسخہٕ دیُت تٔمۍ، یہِ وظیفہٕ دیُت تٔمۍ، کِہیٖنۍ ہُرراوس نہٕ یا رسول اللہ صلى الله عليه وسلم۔ فلما ولى، یہِ ونان ونان درٛاو۔ ییٚلہِ یہِ درٛاو، رسول اللہ صلى الله عليه وسلم چھِ أمِس نظر تھاوان، چشمانِ مُبارک أمسٕے کُن تُلان۔ فقال النبي صلى الله عليه وسلم، ییٚلہِ یہِ درٛاو تہٕ بیٚیہِ پوٚر واز محمد رسول اللہ صلى الله عليه وسلم۔ فرمووُکھ، من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة، یُس تۄہہِ منٛز، یِم وٕنکیٚس مجلس منٛز حٲضِر، یِم تۄہہِ منٛز پسند کرن، أسۍ وٕچھون دُنیاہس منٛزٕے جنتی، فلينظر إلى هذا، او کہِ یہِ اعرٲبۍ، یُس وٕنۍ گوٚو تعلیٖم بوٗزِتھ، یُس وٕنۍ گوٚو نُسخہٕ بوٗزِتھ، فلينظر إلى هذا۔ یِہوٚے اعرٲبۍ چھُ دُنیاہَس منٛز جنتی قرار دِوان ربِ کائنات سٕنٛدِ حُکمہٕ محمد رسول اللہ صلى الله عليه وسلم۔ ہیٚچھِو سُہ تَس چھِ أسۍ ہیٚچھناوٲنی، پانٛژھ چیٖز چھی بِنایہِ مُسلمٲنی۔ چھُ مولوی صٲبن کٲشِر پٲٹھۍ ووٚنمُت۔ یہِ اوس ونوُن تِمن دۄہن۔ یہِ اوس تِمن دۄہن۔ تتہِ اوس نہٕ یہِ ونوُن کینٛہہ یہِ اَز۔ دوٚپُن، ہیٚچھِو سُہ تس چھِ أسۍ ہیٚچھناوٲنی، پانٛژھ چیٖز چھی بِنایہِ مُسلمٲنی۔ اکوے مانہِ کھا؟ روزے یوت تھایہِ کھا؟ توحیٖدٕے یوت مانہِ کھا؟ نا، نا۔ جنتی تیٚلہِ وتؤدي الزكاة المفروضة۔ جنتُک دروازٕ یی تیٚلہِ کھولنہٕ ییٚلہِ نماز تہِ پرکھ تہٕ زکات تہِ کرکھ ادا۔ اگر زکات دِتُتھ نہٕ کینٛہہ، نمازِ سۭتۍ ٲسۍ تَنی کہِ یَتھ توٚرمُت نِشان۔ اہل حدیثا، حنفیا، جماعتیا، تبلیغیا، دیوبندیا، کیٛاہ چھُے پانس ناو؟ نمازِ سۭتۍ ٲسۍ تَنی ڈٮ۪کس توٚرمُت نِشان، کمبرس ٲسۍ تَنی کوٚب گوٚمُت۔ اگر نمازٕے یوت پٔرٕتھ، زکات کوٚرُتھ نہٕ ادا، کینٛہہ دی نہٕ جنت پروردگار۔ زکاتس چھِ لغوی طور ترٛےٚ معنی، نشونما، پاکی، بڑھانا، چٲنِس مالس بڑھایہِ، چٲنِس ایمانس بڑھایہِ، چٲنِس وجودس بڑھایہِ، چٲنِس برکتس بڑھایہِ۔ ییٚلہِ زکات کرِہس، زکات کرِہس ادا۔ اگر سستی کٔرٕتھ، اگر کٲہلی کٔرٕتھ، اگر قٲتل کٔرٕتھ، ترٛےٚ لفظ ؤنۍ مےٚ۔ سستی کٔرٕتھ، کٲہلی کٔرٕتھ، قٲتل کٔرٕتھ۔ قٲتل کیٛاہ گٔے؟ قٲتل گٔے ہتا مولوی صٲبا، محنت کٔر مےٚ۔ راتھ دۄہ کوٚر مےٚ یکجا۔ وۄنۍ بنیوس بوٚڑ مٔہنیو، وۄنۍ آیہَم ژٕ ریشل، دپان چھِ یِم 100س دِ 2.5 رۄپیہِ۔ ژٕ کُس گوٚکھ؟ ژٕ کُس گوٚکھ؟ 100س دِمے 2.5 رۄپیہِ۔ بہٕ چھُسے نہٕ مانن وول یہِ چون وعظ۔ قٲتل کٔرٕتھ۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرموو، اگر اسلامی حکومت آسہِ، اسلامی حکومتس اندر چھُ امیرس اجازت یِتھِس کٲکِس انسانس نِش زبردستی زکات، زبردستی زکات۔ اگر نہٕ مانہِ، اعلانِ جنگ کرِ یِمن سۭتۍ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگر نہٕ دِکھ، تیٚلہِ تھٲیزِ یاد، روٗد چھُکھ نا منٛگان، بارش چھُکھ نا منٛگان، پنٕنۍ زٔمیٖن چھُکھ نا یژھان سیراب کرٕنۍ۔ مولوی صٲبنہِ قنوٗت کرنہٕ سۭتۍ گژھِ نہٕ سیراب، مولوی صٲبنہِ نمازِ استسقا پرنہٕ سۭتۍ گژھِ نہٕ سیراب۔ اگر بارش چھے ضرورت، رحمت چھے ضرورت، بٔڑ وجہ چھے بارش رُکنس، ییٚلہِ قوم چھُ زکاتس کران انکار۔ رب فرماوان، اکھ قطرٕ بارش کرہو نہٕ نٲزِل، ولولا البهائم، اگر نہٕ یِم جانور آسہن، چاروٲے آسہن، اکھ قطرٕ تہِ کرہو نہٕ نٲزِل۔ خبر کۭژاہ گُڑٲے کرتہٕ پننِس باغس، بہٕ چھُس نا زمیٖندار، بہٕ تہِ چھُس زمیٖندار۔ کٹٲے کرتہٕ خبر کۭژاہ، پٹاش تراوتہٕ، ڈاے تراوتہٕ، یوٗریا تراوتہٕ، یہِ چٲنۍ گُڑٲے کرٕنۍ تہٕ کٹٲے کرٕنۍ دِیا زندگی اتھ کُلِس؟ زندگی چھُنہٕ یوٗریا تہٕ پٹاش دِنہٕ وول، زندگی چھِ دِنہٕ وول۔ وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم۔ رب فرمان، بہٕ چھُسے آسمان پٮ۪ٹھ بٲرِش کران نٲزِل، تیٚلہِ چھِ چٲنۍ کٹٲے لگان کُنہِ، تیٚلہِ چھِ چٲنۍ گُڑٲے لگان کُنہِ، تیٚلہِ چھُ چون سیریکلچرس تہٕ ایگریکلچرس سۭتۍ رٲبطہٕ کرُن چھُ کُنہِ لگان۔ ییٚلہِ بہٕ برساوے پنٕنۍ رحمت، مگر یہِ رحمت چھے بنٛد گژھان امہِ موٗجوٗب، ژٕ چھُکھ دپان کھوٚتُس تہِ پانے، وۄتھُس تہِ پانے، 20ن پیٹٮ۪ن تہِ دِژٕکھ تہِ پیٖٹۍ۔ 20ن پیٹٮ۪ن گوٚوُے اکھ پیٖٹۍ گوٚب دِنۍ۔ بازرٕ کِس دُکاندارس گوٚو 100س 2.5 رۄپیہِ گوٚب دیُن۔ ییٚلہِ سلفیہ چھُس برٛونٛہہ کِنۍ پکان، جمعیت چھَس برٛونٛہہ کِنۍ پکان، بنات چھُس برٛونٛہہ کِنۍ پکان، بیٛاکھ چھُس برٛونٛہہ کِنۍ پکان، ژھٮ۪پ دِوان۔ مےٚ ووت بچپن پٮ۪ٹھ بیٚچھان، 22 ؤری ووت مےٚ مٲدانس اندر۔ اورٕ یور دامن پھہلاوان، میں دیکھتا ہوں، ییٚمِس 10ن لچھن مال، گۄڈٕ چھُ ژھٮ۪پ دِوان، پتہٕ چھُ پٮ۪وان 5 منٹہِ بعد انُن بُلٲیِتھ۔ اگر اوسُس لحاظہٕ پہاظہٕ تہٕ آو، پتہٕ چھُ دِوان 500یُن۔ کیٛاہ چھُ دِوان؟ 10 لچھن چھُ مال۔ دپان، یُہُس چھِ حض کمی پیٚمٕژ۔ ژےٚ کر کوٚرُتھ شُکُر؟ اتھ چھُ زمیٖندار لینٛگویج منٛز ونان۔ دپان چھِس، پرُس کیُتھ اوس؟ دپان، بنڈُن، بنڈُن۔ یہِ چھُ کتہِ تام؟ تِمن چھُ کتہِ تام اللہ تعالیٰ بچٲیِن کمی گٔمٕژ۔ دپان، از کُجا پرُس؟ یُہُس نہ حض برکتہ ورکتہ۔ ووت نا بیٛاکھ ؤری۔ دپان، کُجا پرُس؟ زٕہٕے کوٚرُکھ نہٕ شُکُر۔ ییٚلہِ نہٕ شُکرٕے کوٚرُتھ، رۄب چھُ فرماوان، تیٚلہِ چھُس بہٕ چھیٖنان، تیٚلہِ چھُس بہٕ کووِڈ-19 انان، دۄن ؤرین تھاوناوَتھ دُکان بنٛد۔ دۄن ؤرین دِماوَتھ باضٲبطہٕ طور یورے، اورٕ دِمے نہٕ کِہینۍ۔ کیازِ نہ کٔرٕتھ 2018س منٛز شُکر گُزٲری، نہ 19س منٛز شُکر گُزٲری، نہ 20س منٛز شُکر گُزٲری، نہ 21س منٛز شُکر گُزٲری، نہ 22س منٛز شُکر گُزٲری۔ فرماوان، اگر بارش چھے ضرورت، تیٚلہِ بوز سُہ حدیث مبارک یُس مسلم کتاب الزہد والرقائق حوالہٕ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرن بیان۔ شخص چھُ وتہِ پکان، فسمع صوتا فی سحابۃ۔ أمۍ شخصن بوٗز آواز اوٚبرٕ منٛز۔ اللہ تعالیٰ چھُ اوٚبرس تہِ کتھٕ کرناوان۔ مگر از چھُ اوٚبُر، اللہ تعالیٰ بچٲیِن، کھسان۔ راتھ اوسُس بہٕ پکان، مےٚ اوس سرینگرٕ پروگرام، بیٚیہِ اوس مےٚ پنُن سۭتۍ وصال صٲب۔ اوٗنتۍ پور درٛایہِ أسۍ، سۄ بارش لٲجِن۔ مےٚ ووٚن گوٚبرس، ہتا لوٚتہِ پک گوٚبرا، یہِ بارش چھَنہٕ مےٚ باسان رحمت کینٛہہ، یہِ چھِ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ کینٛہہ تام سزا۔ بارش اگر پیٚیہِ تہِ، دپان اوٚبُر از کھوٚت، مگر ڈونٛٹھ چھُ اورٕ وسان، اللہ تعالیٰ دِیِن یتھ قومس نجات۔ اتہِ بوٗز أمۍ اوٚبرٕ منٛز آواز۔ اوٚبرٕ منٛز چھِ آواز گژھان، اسقِ حدیقۃ فلان، اے اوٚبرا، بارش برساو۔ مگر سیراب کٔرزٮ۪ن نہٕ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ ہُنٛد باغ، فلٲنۍ سُنٛد باغ کٔرزٮ۪ن سیراب۔ اللہ اکبر۔ پرٹیکولر باغ، یۄہے کٔرزٮ۪ن سیراب۔ أتھۍ باغس دیٖزِ سرٛیٚہہ، أتھۍ باغس دیٖزِ آب، أتھۍ باغس دیٖزِ رٕژر۔ فرماوان، بہٕ گوس امہِ اوٚبرٕ منٛز آواز بوزان۔ اوٚبرٕ منٛز ووٚنُکھ أمِس باغہٕ وٲلۍ سُنٛد ناو تہِ۔ اللہ اکبر۔ بہٕ گوس پتہٕ پتہٕ اوٚبرس، أکِس جایہِ برسیو یہِ اوٚبُر بارشہِ ہٕنٛدِس صوٗرتس منٛز۔ یہِ برسیو أکِس سخت زٔمیٖن پٮ۪ٹھ۔ اتہِ ووت یہِ بۄن کُن أکِس نالس منٛز۔ بہٕ چھُس وۄنۍ أتھۍ آبس پتہٕ پتہٕ پکان۔ أکِس جایہِ وٕچھ مےٚ اکھ نالہٕ أکِس باغس کُن گژھان۔ ییٚلہِ بہٕ باغس منٛز ژاس، اتہِ وٕچھ مےٚ شخصا۔ مےٚ ووٚن أمِس باغہٕ وٲلِس، یا عبداللہ، ما اسمک؟ اے رۄب سٕنٛدۍ بندا، ژےٚ کیٛاہ ناو؟ ژےٚ کیٛاہ ناو؟ فرمان چھِس، لم تسألنی عن اسمی؟ یہِ چھُس ونان یورٕ باغہٕ وول۔ دپان چھُ، ژےٚ کیٛاہ کرُن میٲنِس ناوس؟ ژٕ کیٛازِ پرژھان مےٚ ناو؟ دوٚپنس، ہے، بہٕ چھُسٕے نہٕ ہنگہٕ منگے پرژھان، بہٕ اوسُس فلٲنۍ جایہِ پکان، اوٚبرٕ لنگا کھوٚت۔ اوٚبرٕ منٛز گٔے آواز، فلٲنۍ سُنٛد باغ کرُن سیراب۔ اوے چھِ أسۍ ونان، ژٕے چھُکھا سُہ باغہٕ وول؟ ییٚلہِ أمۍ ناو ووٚنُس، دوٚپنس، آ، بٕے چھُس سُہ باغہٕ وول۔ دوٚپنس، مےٚ آو ناو برابر۔ دوٚپنس، مےٚ وَن تہٕ کران کیٛاہ چھُکھ؟ یی چھُ زمیٖندارس پاے۔ دوٚپنس، یتھ باغس چھُ پنٕنۍ یٲری کران پروردگار۔ بہٕ چھُس ترٛےٚ حصہٕ کران اتھ فصلس۔ کٔژ حصہٕ؟ ترٛےٚ۔ اکھ حصہٕ چھُس دِوان واپس پروردگارس۔ اللہ اکبر۔ بیٛاکھ حصہٕ چھُس پننِس عیالس پٮ۪ٹھ خرچاوان، پننٮ۪ن خرچہ جاتن پٮ۪ٹھ خرچاوان۔ گٔے زٕ حصہٕ۔ ترٛیٚیِم حصہٕ چھُس باغس پٮ۪ٹھ واپس خرچاوان۔ زٕے کٔرٕم نہٕ کمی ذاتِ ذوالجلال حضرت اللہ۔ زکوٰۃ دِیِو، حساب تھٲیِو کٔرِتھ، جمعیت تہِ واتہِ، باقٕے تہِ واتن۔ پننِس مالس تھٲیِو زکوٰۃ، پاک کٔرِو رۄب، بڑٲیی کٔرِو پروردگار، برکت کٔرِو ذاتِ ذوالجلال حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ۔ وآخر